Bino. Lalu acara selanjutnya, ya'ia Huhuo famala gego. Lowalangi mege, u'orai, wamalua sakramente ba Januari, ba irugi iada'e no sai fefu reafo. Olifu zame, ba olifu ia ke zame. Eluania, he laita sa keluarga, mo ba gomo, ba na inötö dania, ba mitörö tödömi, ölö nora, ölö ni'ara da'ö nora. Eluania no soya'u. Eluania ko olifu hana si gömöra. Ya, malu ba tödö mege, hanya sakramente. Tapi börö me so pendidikan. Lafalua göi lalahaga börö ba hasana dödö. Ba lö lau naga tola zi mawai sabua liwai. Molohaga khöda moroi ba gomo, eluania na tohare papatö, ba na no labe nafo, ba so zi tobali huhuo sumange. Hadia zumane ade, eluania, no irege dödö ba patöma moroi ba wofadö, ba lö zinania sumane khöda moroi ba asitena dödö ade, tege da'ö ua zinania huhuo. Ba na lö fatiba mena'ö, aya, tölu ba no matema. Ba hala iboa-boa ua iso igötö dania. Ba möi ndra'o andre. Manörö khöda satua dania ba nitönia. Na möi bua-bua dania. Hulö da'ö, si tola matema, fuli khöda tongemu. Usuwatu. Kata sambutan moroi ba khö Bapak Kepala Desa moroi ba dome, kepada Bapak dipersilakan. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Nifosumangema keluarga besar sofalua-falua ba zi ma'ökhö arene. Nifosumangema Bapak Kepala Desa moroi ba Desa Lawalawaluo Idanötae. Nifosumangema ira satuama tokoh agama, pemerintah ba Desa Lawalawaluo Idanötae, ba fefu ndra satuama si so ba nahia arene, ba si mane nifosumangema ya'aga tome si no orudu rahu ba nahia. Ba wa'uhuloda, ta'andrö saohagölö no ibe'e khöda ginötö si sökhi sokhö ya'ita, me ba zi ma'ökhö arene no tola tafalua nifotöi falöŵa ba zi darua niha. Ba börö da'ö lö wa khöra satuama sowatö, mafaduhö da'ana ya'aga arene moroi ba Desa Lasara Tarakhaini, Kecamatan Gunungsitoli Alo'oa, ba wondrugima banua khöra satuama ba nahia arene, mafaduhö da'ö wa sekitödö ndra'aga. Oya lala matörö, oya banua manalöi, ba no marugi nomo ma banua ra satuama ba Desa Lawalawaluo Idanötae. Faduhu dödöma da'ana wa mibologö dödömi khöma, wa ya'aga moroi ba Kecamatan Gunungsitoli Alo'oa, ma Desa Tarakhaini, oya zo'obuta ndra'aga. Andrö ma'andrö wa ba ebolo dödö khöra satuama, me sambua banua ba faböbua-bua, andrö ma si oföna ma'arö saohagölö khöra satuama ena'ö mibologö dödömi khöma, me no oya zo'obuta ya'aga ba wofalua ba wo'ikuti lala halöŵö khöra satuama de mangai. Andrö börö da'ö khöra satuama nifosumangema fefu, ya'aga arene moroi ba Desa Tarakhaini, ma'arö saohagölö ua wotema'ömi ya'aga moroi ba Desa Tarakhaini, me ya'aga arene no banua side'ide, sehingga mi'ila ndra'aga ba da'ana lö ato sibai, börö oya göi kesibukan. Tetapi omuso dödöma ba wondrugima nahia arene me no mitema'ö ndra'aga fao fa'omuso dödö. Andrö ma zi ba khö da'ana ya'aga moroi ba Desa Tarakhaini ua mafatunö ndra'aga khöra satuama Bapak Kepala Desa Lawalawaluo Idanötae, ba ya'aga moroi ba Desa Tarakhaini mege mofanöga, lö ato sibai, ba lö mafatunö ha wa'oyama, börö wa mofanuare mege oi mangezara ba aga, sehingga harapanma dania ba bangalulu lima i ba Pak Kades, ena'ö omuso dödöma ba obuabua dödöma. Andrö, ba ohuloda andre ba zi ma'ökhö andre ne no mege mafadadere mehede, ba ya'aga sangandrö fa'ebolo dödö. Me ya'aga lö ma'ila apa ndra'aga ba wo'oikuti lala halöŵö khöda ba desa Lawa-Lawa Lu'u. Jadi, ibologö dödömi khöma. He dania fe'asoma ba nahia andre ne, töra-töra dania lala zumange, ba hadia danö bö'önia ena'ö mibologö dödömi khöma. Awö ndra'aga ba ila da'ö nö, ba madöna-döna i, ba wa'ohara dare ne, tola tobali fa'omuso dödö Zo'aya Yesu Keriso ba zorugo ya'aga. Andrö börö da'ö nö ya'aga tome mato'ö ndra'aga khöra satuama ba nahia andre ne, me ya'aga andre ne ua tobali fatomesa ndra'aga khöra satuama. Ba manötöna dödöma dania, ba wa'ohuloda andre ne, ena'ö tobali fa'omuso dödö Zo'aya Yesu Keriso ba zorugo ya'aga. Hulö si manö ua wehedema, no adogo sibai, ba na so zo'aböda, ba na so zi töra ba ma'andrö wolo dödö, ubai dödö fi aum. Baik, kata sambutan moroi ba Zowatö, khö Bapak Kepala Desa, moroi ba Zowatö, tebek betul. Sebenarnya, ya'aga si no sumindro tanö fönami andre, tentu tenga mena sinania, ya, menjadi kepala desa. Ya, kami berdiri di depan ini adalah untuk mewakili, ya, kepala desa, karena ada tadi kesepakatan dari keluarga perempuan. Ya, biarpun keadaan kami seperti ini, no ifatunö mege amada kepala desa moroi ba Tarakhaini, tentu imane me larugi nahia andre, ya, obuabua dödöra, ya, ba omuso dödöra. Tentu na mofanö ira dania, böi tamane ena'ö gitola abu dödöra dania ba wangawuli. Hadia börö? Imane mege Bapak Kades moroi ba Tarakhaini, me möiga ba da'ö mege lö hadöi ato. Ba hiza lö ifatunö. Tentu sebenarnya ini adalah acara adat. Hadia kekurangan moroi ba desa Rabatu? Ya, tola manö gila mane mungkin iwo ibu no mege bisa juga nikah dengan G. Ya, tola manö iŵa'ö, abu ndra'aga mungkin ono alawe, ba ono mati. Tentu, fehede da'ö adalah moguna mena'ö ba banua tafalua, tentu ma'oroma'ö mena ha zi tanggung jawab. Tentu ya'ita wöi kepala desa, he kepala desa Tarakhaini, ba he kepala desa Lawa-Lawa Lu'u, bekerja sama ita. Ya, tentu na so kekurangan ba nahia andre, tentu ena'ö tola tasempurnakö. Ya, börö acara da'a, börö me awal sara dödö. Ha si manö da'ö zi no fahagö, uŵa'ö da'a ba ina so ba nahia andre. Ya, hom. Ete zokhö atau uwu, khöra satama teberi naka. Labe'e khöma ira pembawa acara, fatua lö wa zi sambua fehede, ya'aga moroi ba na tazokhö. Uŵa'ö fefu, ya Allah, salam. Nifosumange ira satuama so bentuk acara ma'ökhö da'a, nifosumange ira kepala desa kedua belah pihak, nifosumange ira para undangan, nifosumange ita fefu si no owulo ba nahia sohadiri pesta perkawinan dan nifosuma fili hati hulu. So, tö, la, si, ya, da'ö, tu. Tötöli ya'ugö, la'oma da'ö dania, dana ndra si bayamö na örugi danö Gomo. Tenga berpihak lamane so durunia ha ya'aga, ma tinonogu lamane ama mesra, so ya'i nomononia, si bayama, si ya bala-bala walu, idanö tae ama mesra. Khususnya Kecamatan Gomo, ba di mana-mana, Khöda, khö nawöda. Abötöra nisa ya mama, u'owai ita fefu, ya'ahowu. Iada'e kata sambutan moroi ba wa'atalifusöta, yaitu Bapak Ama Loter. Dan sekaligus. U'owai ita fefu. Ya'ahowu. Sakali tö. Ya'ahowu. Shalom. Nifosumange satuama, talifusöma, gama onoma. Na lalahada ya'ami ba Gomo, Koni Ono, nama Zeroti, nama ina Zeroti. Khö zatuama, talifusöma, moroi ba Lasara Tarakaini, lö ulali nono. Ina Beni, Ina Beni Zinata. Ba si manö göi da talifusöma fefu, ada dua hal pesan mana, yakin ba aga, bahwa tola yohe ami gaji sedi. Khö inama göi, Ina Rodo, Ina Medi, Ina Medi. Bahwa nono made, ina, sehingga mufafabö'ö lalahada. Mungkin mege wa matara ndra'aga amania ba banua, fabö'ö. Mungkin mufabö'ö, ada fabö'ö maifu. Sehingga bahkan ya, na lö mengerti ya, ba, mihau ya, ba na so juga saya mengerti ya, tolong disampaikan ke rumah, ada kira-kira si tola membantu, maka ya, kami akan Selanjutnya, mau berkata, Bapak Guru sekalian, sebenarnya, so khöda gama woloa, lawa-lawa öda netae. Ba si manö göi, ya mau turia si sökhi. Ba Desa Lasara Tarakaini, hadia ia dua buah si sökhi, si no tema, selama dah. Lagu mau rumah, ena'ö böi tetötöi döi ma, böi tetötöi döi zatua, böi tetötöi döi mbanua, ba mbanua Lasara Tarakaini. Ada berada, ya ni sama lo felo le sama kan. Ko itu dödö zatua, wa tefalua ba zi ma'ökhö andre, wa lakaokö, wa lafalua, wa lalö ba zi ma'ökhö andre, ena'ö tola teturia si sökhi. Ma'andrö saohagölö, ya'aga si fatalifusö, Ama Ina Zeroti, selamat. Telah menghantarkan ndraonoda nawöma ba pelaminan ba zi ma'ökhö andre. Semoga menjadi berkat, menjadi berkat bagi keluarga dan menjadi berkat bagi anak-anak kita ini ke depan. Ufuli tekankan kepada Roma, selalu ingat apa pesan-pesan firman Tuhan, agar keluarga ini tefahowu'ö ba zi so ma'ökhö. Regeta zi tola mafaema, abötöra, ba na so zi fatifa, ma'andrö wa'ebolo dödö, ufuli owai ita. Shalom. Diolowesi dania Ibu Ina Putra. Bae na moro ba zobatö, diolowesi dania Ibu Ina Putra.